Nhét cá mất tồ thẹp ni, mà thẹp. Nhét cá mất tồ thẹp ni, kau jai. Oóc khỉn mà. Oóc khỉn mà lơi. Khảm tẩu. Bật mèo, mèo cái tèo, mèo cái tèo kìa, bật cu cái này. Mèo là mèo, mèo này à? Hả? Tao mua bu số mà mua mèo mình tao đuổi à? Tổng bằng mong bạn này đóng lái nè, mìn bạn nơ, giờ cháy thì mừa mà háng lẹo hả? Vằn chắn chỉ đóng à. Cần máư oóc mà. Nà chô nhất pây chở cái thẹp, cái thẹp măn pây. Mă nhất cơ pây tồ thẹp măn pây. Nhất pây tồ thẹp măn chính tồ hẳn nè, mừa tồ thẹp cháy. Bun mì mang pền review đe yơh. Mày quay được không hả? Đi, đi làng đi. Đi làng đi, bỏ ở đây á. Nào. Nhìn đâu cũng thấy người. Rắn được cùi đây đấy. Cùi đấy. Bà thí là lồng mà, lồng, lồng mà, lồng, ta bơm, ta bơm mà. Quay tập kia nó. Mới của tao thằng nào đi nó cứ đạp vào của tao. Mày chưa? Nhét pây thẹp i nè, ki bản nả. Nhét cá pây tồ thẹp i ê. Quay lăng lo mí và, thích quay nả. Quay pây đảy mí tỉnh hăn i nè. Đi vào trong kia. Đi vào trong kia, bố đi vào, ô, cái này nhỉ? Đấy mình nha. Nó có ban công đâu. Mà vậy phải mua cái lọc hả? Ăn được kìa. Câu bí vạ. Ừ, câu xí vạ pây cắp mầư chỉ xí đỉnh qua. Bây giờ thì kít lọ. Tết Quý Mão tôi chúc mình đều nè. Tết Quý Mão tôi chúc mình đều nè. Ừ. Mỗi lúc đây tôi đi.